En la EPS indígena Anas Wayuu celebramos la Semana de Vacunación en las Américas, el movimiento más grande de la región en favor de la vacunación desde hace 22 años. A través de nuestra red prestadora, llegamos a todos nuestros afiliados para protegerlos de las amenazas más latentes y construir comunidades más fuertes y saludables. Te esperamos en Manaure del 20 al 27 de abril, en la ESE Armando Pabón. Acércate para cumplir o terminar los esquemas de vacunación. La vacunación es un compromiso de todos. Actuemos ahora y protejamos el futuro de todos. Las vacunas son seguras y salvan vidas. Ponte al día. Yaa julu'u tü EPSIkat Anas Wayuu, wa'waajiraain tü semana sükaliakat tü amakuunajiraakat yaa julu'u América münakat. Eere pansaajiraain süpüshua'ale tü mmakalüirua, pansaajiraa süpüla piamairüin shikii juya piammüin sünain paa'inwain naya shikiira sünain sü'itaanüin tü makuunakat. Süpüshua'ale'e nanain na sümaajanakana tü EPSIkat Anas Wayuu, suulia müliajüin naya süchi tü wanülüü joutkat maa'ulu yaa, süpüla katsüinjatüin naa'in na tepichikana, na müle'uyuukana wane'ewai nakua. Wa'atapajüin jia yaaya Manaure so'u ka'ikat 20 sünain 27 nüka'lia kashikai abril sulu'u pitaatkat Armando Pabón. Jürütkaapa namüin jüchonnii otta wane'ewai nakua na ja'ijaakana namüin tü makuunakat süpüla anainjanain jia, jütsüin jaa'in.